Yo qul ra di giring pirodîyayîş. Verê cû yo şer zaf nêweş kueno û nêşkeno xwu ser vindiro. Quwet ra kot û ço het nêmendo. Vêşûn û têşûn mendo. Wexto ki lû yi ini hal di vînena, halê yi wo verîn yeno yê vîr. Hûma bizûno in sifreyê şerî di çend gering pîzeyê xwu kerdo de. Şer rocêk venda embaza xwu ya verîn lûyî dono û ci ra goştê seyd wazeno. Lûyî derdorê mergi di geyrena û raşt yo hêrî yena. Şina hêrî ver û tira vûna. Herê min o ercayê, paşayê ma yo dawet dano, venda her heywanî dano. Ti tena îta di bî beno? Mi dima bîye, ma pîya şo vêr paşayî. Her qerqilîyeno û qayîl nêbeno şêro. La lûya fendbaz pê zurûn yi xapînena û bena. Şer zeg hêrî xwu het vîneno, qalûnê weşûn keno û şino yi vera, nişka zît beno, xwu erzeno hêrî ser, labelê her xwu xelisneno, remeno şino. Şer teqet ra koto, nêşkeno hêrî dima vazdo. Ay ra verî lûyî de şarmîyeno û şeqizîyeno. Eg ti hêna bêşkî hêrî bîyarî îtya, ez zerr û goşanî yi dana tu, ti xwu rî wena. Ina qal weşê lûyî şina. Dûna ra şina vêr hêrî û tira vûna. Lya lya, ti qey remayî şî? Paşayê ma ame tu vera, varar şîne tu ya. Tu paşayê ma xelet fam kerd. Ti çi tersayî şî? Hem zî paşayê ma goştê herû nêweno kî. Merdum senî goştê xezel verdeno û goştê herû weno? De bîyê ma şo yi het. Ci ra vac, mi tu xelet fam kerdo, wa qarîş tu mebû. Her dek û dolabûnê lûyî dima hêna xapîyeno û şino vêrî şêrî. Şer quwetê xwu ano pîyeser, alizîyeno hêrî ya û yî erzeno bîn lingonê xwu. Şêrî tu kueno aryex, ser lingûn ra kueno û beno têşûn. Binêk arisîyeno û semedê awik werzeno pay, kueno rayir. A hel lûyî ra vûno. Ez şêrî derê ra aw bîyarî biwerî, bawê mi vinder. Lûya tu ard û fasal hîn vindena, cad zerr û goşûnê hêrî vecena û wena. Binêna cuwa pey şer yeno. Geyreno a û lûyî ra vûno. Zerrê yi ha ça da, goşî yi hê ça dê? La zerr û goşê herî çin î kî, efendî. Senî beno? Efendî, eg zerr û goşî bibênî, dora diyin ameynî bi îtya? Mi yo tasê helaw viraşt, goşdarûn rî kerd raşt. Mi yî uca verdayî û ez ameya.